Hello, sgoilearan. Madainn mhath. Ciamar a tha sibh an-diugh? Tha mi an dòchas gu bheil sibh gu dòigheil agus gun robh deagh dheireadh-sheachdain agaibh. Seall, cò tha còmhla rium an-diugh? A bheil cuimhne agaibh air Tormod? Seo mo mhathan Tormod agus tha e còmhla rium an-diugh, agus tha e air a bhith còmhla rium fad na seachdain a' coimhead airson mathain air feadh Dhùn Èideann. Nise, an t-seachdain seo, tha tòrr rudan spòrsail againn dhuibh anns a' phròiseact eadar-ghluasaid againn, agus chì sibh gu bheil sinn air an ceathramh seachdain. Aon, dhà, trì, ceithir. Agus seo an ceathramh seachdain de rudan spòrsail a dh'fhaodadh sinn a dhèanamh co-cheangailte ris an sgeulachd Tha sinn a' dol a Shireadh Mathan le Michael Rosen. Tha mi an dòchas gu bheil e a' còrdadh ribh. Agus tha sinn a' dol air ar slighe tron an sgeulachd, tha sinn air a dhol tron fheur fhada, tha sinn air a dhol thairis air an abhainn, tha sinn air a dhol tron an pholl steigeach agus tron an t-sneachda, agus tha sinn a-nis air ruighinn a' choille, a' choille. Nise, an t-seachdain seo, tha tòrr rudan againn a tha sinn airson gun dèan sibh, tha co-cheangailte ri dol air turas. Agus bu chaomh leinn, ma b' urrainn dhuibh, gun tig sibh air turas a dh'fhaicinn an sgoil ùr agaibh, no an sgoil-àraich ùr agaibh, ma tha e faisg air làimh. Bhiodh e math coimhead mun cuairt agus faicinn dè chì sibh air an t-slighe. Agus, ma bhios sibhse a' dol air turas uair sam bith, chan eil fhios am bi sibhse a' dèanamh seo, ach bidh mise mar as trice a' toirt leam baga. So tha sinn gu bhith ag ullachadh baga deiseil airson a dhol air turas dhan sgoil. Tha mise air am baga agamsa a chur air dòigh mar-thà. Seallaidh mi dhuibh dè th' agam na bhroinn. O, seall. Dè seo? Botal uisge. So nuair a bhios mise a' dèanamh deiseil airson a dhol dhan sgoil, bidh mi a' cur mo bhotal uisge dhan bhaga, agus tron an latha, bidh mi ag òl deoch. So sin cudromach. Dè eile a th' agam? Seall. 'S e seo cèis na peansailean agam. Agus bidh mise a' toirt seo leam nuair a bhios mi a' dol dhan sgoil. Agus tha e làn peansailean agus pinn. Agus tha sin gu math cudromach nuair a bhios mi a' sgrìobhadh san sgoil. O, cuideachd, tha bogsa beag agam an seo far am bi mi a' cur snack, agus bidh snack agam a h-uile latha. O, agus seo far am bi mi a' cur an stuth spòrs agam, agus seo na brògan spòrs agam. So tha mise deiseil airson turas a dhèanamh air ais dhan sgoil. Cuideachd an t-seachdain seo, tha sinn ag iarraidh gum feuch sibh ris am bràiste seo a dhèanamh. A bheil fios agaibh dè am bràiste a tha seo? 'S e seo bràiste Bun-sgoil Taobh na Pàirce. So ma tha sibhse a' tighinn air ais dhan sgoil-àraich againn, no ma tha sibh a' tighinn ann às ùr às dèidh an t-samhraidh, no ma tha sibhse a' dol gu clas a h-aon, bidh sibh a' faicinn am bràiste seo mun cuairt air an sgoil. Agus ma tha sibh a' dol gu clas a h-aon, tha sibh a' dol a dh'fhaighinn geansaidh snog mar seo. Ach an cuir sibh oirbh e gach latha dhan sgoil, so 's e seo deise na sgoile againne. So tha tòrr rudan spòrsail againn dhuibh mar a chì sibh. Cuimhnich gun cuir sibh Tormod no 's bith dè an ainm a th' air am mathan agaibhse dhan an uinneig agaibh. Agus ri thaobh, cuimhnich dè tha sinn a' coimhead airson? Feur, so rudeigin uaine. Rudeigin uaine ri taobh Tormod às an uinneig. Agus cuimhnich, bha sinn a' coimhead airson clach. An robh sibh a' sadail na clachan dhan an uisge an t-seachdain sa chaidh? Tha mi a' dol a chur mo chlach ri taobh Tormod. Dìreach shuas an seo. Agus an t-seachdain seo, feumaidh sinn baga fhàgail ri taobh Tormod. So faodaidh sibh baga mòr agaibh, no faodaidh sibh baga beag, ma bhios aig a' mhathan agaibh, a chur ann, no fiù 's dealbh a dhèanamh, agus sin a chur dhan uinneig, agus chì a h-uile duine a tha a' dol seachad gu bheil sibhse a' dèanamh deiseil airson turas, turas airson a dhol dhan sgoil, no gu sgoil-àraich ùr. Ok, sin mise deiseil a-nis, tha mise a' falbh. Agus tha mi an dòchas gum bi deagh sheachdain agaibh, 's gum bi spòrs agaibh leis na rudan a th' againn dhuibh anns a' phròiseact eadar-ghluasaid. Tìoraidh an-dràsta!